Шуркынмон толэзе пусйиськомы 55 праздникез. Соос пӧлысь 31-ез калык куспо луэ, нош 26-ез ӧнер праздникъёс. Тазьы шорлыдын учконо ке, о, нуналлы быдэ кык праздник тупа. Шулдыр улӥськом, однако, эшъёс. Однако. Шулдыр но тунсыко, малы ке шуоно, котькуд праздник кыӵе ке но историен, кыӵе ке но адямилэн нимыныз герӟаськемын, выльзэ но тодыны муг ватсаса луэ ведь. Но та праздникъёс пӧлы уг пыро нимаз адямиослэн праздникъёссы, шуом, вордскем нуналзы, яке эшшо кыӵе ке но пусйымон нуналэз кыӵе ке но нимаз адямилэн. Ну, соку ваньзэ лыдэ басьтоно ке, кин ке, яке кинъёс ке понна, семья понна, коллектив понна шуркынмон эшшо но узыр пӧртэм праздникъёсын. Тани шуркынмон толэзь милям но, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн, аслаз дыр пусаз, шуом, нимысьтыз пусъемын, малы ке шуоно, туэ милемлы 15 ар тырмиз. Озьы ик ми понна но, «Светӥ дорын куноын» передача понна но та шуркынмон толэзь туж пусйымон. Чапак шуркынмонэ вить ар талэсь азьло эфире потӥз нырысетӥез «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонлы. Адӟытонмы милемлы вить ар. Ӟечкыласьком. Милемыз. Милемыз. Шуд ӧвӧл со уд, бусын уг буд, шудэн уд но шуд, кияд но уд кут. Нош мынам шудэ, палэнын шудэ, возьма дыр монэ, лыктэмме туннэ. Ноку адӟымтэ, улэм но шартэ, чик но веръямтэ, оскалтэм потэ. Нош мынам шудэ, палэнын шудэ, возьма дыр монэ, лыктэмме туннэ. Нош мынам шудэ, палэнын шудэ, возьма дыр монэ, лыктэмме туннэ. Кин ке но шудэ, сюлмын ик шӧдоз, солэн ик дораз шуд оло пыроз. Нош мынам шудэ, палэнын шудэ, возьма дыр монэ, лыктэмме туннэ. Сюлэм нош кудыр, пӧяськоз утыр, шудэз тодматэ, уз лэзьы матэ. Нош мынам шудэ, палэнын шудэ, возьма дыр монэ, лыктэмме туннэ. Нош мынам шудэ, палэнын шудэ, возьма дыр монэ, лыктэмме туннэ. Шуд ӧвӧл со уд, бусын уг буд, шудэн уд но шуд, кияд но уд кут. Телерадиокомпанимылэн вордскем нуналэзлы сӥзем шулдыръяськонъёс азьпалан на, нош милям программамылэн вордскем нуналэзлы сӥзем шулдыръяськон матысь дыре ини, 24-тӥ шуркынмонэ. Вань эшъёсмес возьмаськом одӥгаз кафеын шулдыр пусъём асьмелэсь вордскем нуналмес, вить аресмес. Нош Надежда Уткина ӵуказе ини дасяське юбилейзэ пусйыны, озьы ик учкисьёсын ӵош. Котькуд бертэмаз Швейцариысьтыз, озьы ведь, Надежда асьмеды тырше кыӵе ке но, маин ке но паймытыны, мар ке выльзэ кузьманы, кыӵе ке фестивальёс, кыӵе ке тунсыко ужрадъёс удмурт калык понна но радъя. Ну, таяз радэ но учконо ке, Надежда Уткина огшоры гинэ вордскем нуналзэ пусйыны ӧз берты шуыны луоз. Со озьы ик пыриськиз пӧртэм ужрадъёсы, одӥгез соос пӧлысь «Белая трость» акция вал. Акция Ижкарысь Пётр Шувалов нимо скверын кутскиз. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — сӧсыр муртъёслэн улон-вылонзы шоры калыклэсь саклыксэ будэтон. Соин но тазалыко адямиослы дэмлазы асьсэзыз сукыр яке ляб адӟись мурт интые пуктыны, улон шоры чиньыос пыр учкыны, керттэм синмын тӧдьы будыен вамышъяны. Со сяна, ляб адӟисьёс понна мастер-классъёс, конкурсъёс, шудонъёс радъязы. Собере ужрад азьланьтӥськиз ляб адӟисьёслэн «Спутник» клубазы. Татын люкаськемъёс понна концерт пуктӥзы. Тӧдьы буды акция Ижкарамы кыкетӥ арзэ радъяське. Ортчыто сое Россиысь ляб адӟисьёслэн огазеяськонзылэн Удмуртиысь ёзэтэз но йӧскалык библиотека. Берло дыре элькунамы ужа «Доступная среда» программа. Со улсын трос ужъёс лэсьтэмын ини, озьы ке но ушъяськымон ӧвӧл на. Тырмыт-а ини луонлыкъёс, шуом, ляб адӟисьёслы но, синтэмъёслы но асьсэзыз тазалыкосын ӵош одӥг кадь шӧдыны? Валлян арын администрация кутскиз вал, али туэ маке но уг кылӥськы. Вунэтӥзы? Вунэтӥзы, мар-а. Ну, тӥни та уксё быриз, мар-а. Вазиськон милем луэ, ми но вань шуса, а? Да. Ага. Ну, вот, тӥни та простой адямилы возьматыны, кызьы, мар, кызьы синтэмъёс уло. Капчи мед луоз шуэм понна уж кулэ. Предприятиын азьло сюрс куинь сю адями ужа вал, али совсем ӧжыт. Вот, со палты правительство кулэ ужам, чтобы предприятие «Спутник» чекин льгота мед луоз шуса. Ужась луоз. Огъя шаерамы ляб адӟись но адӟисьтэм куать сюрс пала мурт лыдъяське. Соослэсь сюлмаськонъёссэс лыдэ басьтыса, улонын асьсэды шедьтыны юрттон вылысь ик радъяськыло таӵе ужрадъёс. Туннэ студиямы куноын Удмурт Элькунысь калык артистка, кырӟась но крезьгурчи Надежда Уткина но солэн, ӟечбур, Надежда. Умоесь. Ӟечбур. Но солэн кыдёкысь Америкаысь эшез, блюз крезьгурчи, музыкант Патрик Хейзел. Hello. Hello. Ну вот, Надя, зэм но паймымон, кытчы гинэ тон уд вуттӥськы. Одӥг кунысь мукетаз кунэ синкуспын выжиськод, кыӵе гинэ проектъёс уд нуиськод отчы, шаерысьтымы но, шаерамы вайиськод, собере куноосты но сьӧрад вайиськод. Кызьы ваньзэ вуттӥськод? Ну, сотэк просто мон уг быгатӥськы улыны, мон, кызьы мон одӥг пол верай ни, валэктӥ ни тӥледлы, мон Уткина, ӵӧж со. Мон лобасько котьку инметӥ, и кыдёке но быгатӥсько выжыны. Кулэ ке, берлань но ӵук. Берлань но, отӥ уяны но быгатӥсько, музъем вылтӥ но ветлыны быгатӥсько. Соин ик мон утчасько со умой адямиосты пӧртэм-пӧртэм кунъёсын. И Америкаысь вот 13 ар талэсь азьло шедьтӥ мон Патрик Хейзелэз. И кема возьмам куное али, 9 ар ӵоже татчы ӧз ветлы со. Нырысетӥзэ али лыктэ 8, 9 ар ӵоже, визьбере. Но таяз уже солэн куатетӥез татчы лыктэмез. Ас понназ но со вуылӥз ни тонтэк, шуо? Но, ӧвӧл, ӧвӧл, монэн ӵош, мон сьӧры ветлэ со. Татчы. Но со бадӟым эшез Калашниковлэн семьяеныз. Кызьы тӥ ог-огдэс шедьтӥды, шуэм, юаме потэ на вал. Ну, кызьы верай мон, 2003-тӥ арын быдэс делегация Удмуртиысь, 10 адямиос ветлӥзы Америкае. Сыӵе соку дыръёс мукетэсь вал, шунытгес атмосфера вал. Соку вал пӧртэм-пӧртэм программаос, профессиональное сотрудничество. И ми отын ужам лулчеберет наследство бордын, кызьы сое утьыны. И блюз со Америкалэн наследство, вот, кызьы сое утьыны, кызьы сое азьланьтыны, калык пӧлы вӧлмытыны, сое возьматӥз милемлы Патрик Хейзел, со ачиз эксперт. Соин ик ми солы синмаськыса, ну, малпам, но солэн проектэз вал туж умой, амбиент проект, со шудэ вал гырлыосын, и ми Сергей Кунгуровен соку ветлӥм вал. Ми Сергей Николаевичен малпам: та опытэз одно ик татчы ваёно, милям вишту татын туж трос гырлыос шуыса малпам. И ми сое ваим, и следующий аре. Ачмелэн вашкала традициосмы но, сямъёсмы но гырлыен герӟаськемын но, сюанъёс но, нуны сюанъёс но, шуом, бызёнъёс но. Вот сыӵе, да, блюз, ну, блюз ӧй вал со, сюан но ӧй вал, но сыӵе бадӟым концерт, со Ижкарлэн нуналэз вал, 2014-тӥ арын. И со азе вот вал Большой хоровой собор, со бадӟым, бадӟым праздник, и отын пӧртэм волонтёръёсты басьтыса, мылокыдо адямиосты, кинлэн мылыз потӥз шудыны пӧртэм гырлыосын, именно черкъёсын. Куинь черкъёсын и Ижмаш башняын. Вот соку бадӟым, бадӟым сыӵе нырысетӥ экспериментмы вал, блюз ӧй вал со, со вал амбиент проект соку. Нош блюз тани Удмуртиын улӥсьёс понна сокем со, ну, матын ӧвӧл дыр, валамон, кызьы пумитазы сое удмурт учкисьёс? Американецъёс кадесь, мон толон адӟи Фейсбукын записез Патриклэн, и отын солы юамало: да мар, отын, Россияын валало меда блюзэз? Туж умой валало. Пересянайёс валало, Брангуртысь пересянайёс уже кырӟамын уже соин ӵош. Подшиваловысь нылъёс кырӟамын ини соосын. Глазовысь уже кырӟамын. Дебесын кырӟамын со уже фольклорный «Ӟардон» ансамблен со. Туж умой валало и ӵошен кырӟаны быгато. Ну, тупа. Тупа, тупа, тупа. Малы ке со, малы ке шуоно, со импровизация. Калык гур ук со. Блюз со калык крезьгур Америкалэн. Нюжъяськыса кырӟаськись быдэс. Нюжъяськыса и ӧжытгес куректыса, мӧзмон сямыз пыӵатыса, сыӵе вот. Ну, тани табере Патриклы юан сётом на, дяпыр. Да, ойдолэ. Ага. Вот, Патрик, ми валам ини, блюз со чылкак удмурт калык кырӟан гур. We understand now that blues is really folk music. Нош удмурт калык кырӟан гур макем матын американ калыклы? What is in common between Udmurt folk music and American folk music? What do you think? What brings them together? I think blues music is much more related to life in the countryside. Блюз крезьгур со гуртын улӥсь адямиослэн гурез. I mean, of course, there are blues musicians that have never been on a farm nowadays. Now they are not there. Well, there are, but I'm saying that most of the well-known blues was performed and played by people who live in country. And самой тодмо крезьгурчиос, блюзчиос, соос потэмын гуртысь, нырысетӥ концертъёс ортчемын отын фермаын, ну, яке колхозын, яке, ну, гуртын, гуртын. Гурт калык азьын. Со гурт крезьгур. Гурт сэрегын. Гурт сэрегын, yeah. Farm, we say it's farm, со ферма. Вот ферма. Вот, асьмелэн гуръёсмы матын-а соослы, вала, всё-таки? Валамон-а соослы удмурт гуръёс? Яке одӥг кадь потэ-а украин гурен, ӟуч гурен? Do Americans or you, do you accept, do you understand the Udmurt folk music? Is it close to you? It's close to me because I've been here and I met you. Мон сое валасько, мыным со матын удмурт крезьгур, малы ке шуоно мон татчы ветлэмын, и мон тодӥсько тӥледыз. I mean, Americans, no Americans have ever heard of Udmurtian song, music. Американъёс, Америкаын улӥсь калык, соос ноку но кылзымтэ удмурт крезьгурез, соослы со тодымтэ дунне. Ага. Патриклы нош кыӵе потӥз меда удмурт крезьгур? Ярало-а солы удмурт кырӟанъёс? Do you like Udmurt music melodies, you particularly? Do I like it? Udmurt melodies, music? Do I like Udmurtian music? Yeah. Folk. Absolutely. Folk. Absolutely. So, no, no, yeah, no. I think it's unbelievably beautiful. Ну, верантэм умой со. Туж умой крезьгур. Зэмос американец пуке бере туж юаме потэ, мынам сое кемалась юам потэ вал ини кинлэсь ке но, ну, тани сыӵе учыр кылдӥз. Being a real American, she wants to ask you a proper question, a specific question for American. Вот. Тани асьмеос тодӥськом негръёслэсь, а ну, кызьы со? Афроамериканецъёс. Афроамериканецъёслэсь кырӟанъёссэс. Нош отын улӥсь калыклэн, шуом, индеецъёслэн вань-а кырӟанъёссы, калык кырӟанъёссы? And do you think, we know that there is a root music, core music of Afro-Americans in America. But do you know, is there a core or root music of indigenous people, of Indians? Oh, yeah. Вань-а, а кыӵе ке гур али туннэ кырӟаны быгатоды, одӥг гинэ гурзэ, пичи гинэ? Could you reproduce some of American Indian music? Just a piece. No, I wouldn't try to either. I mean, it's completely different. Со воксё мукет ай, со, солэн туж уг пӧрмы со. Уг быгаты индеецъёслэсь. What is the difference between that music? Well, okay, it generally is accompanied with a drum beat. American Indian music is all about the drum. А со, валтӥсь ужпум со, индеецъёслэн крезьгурез со мынэ барабанъёсын, дымбыръёсын ӵош, со ритмез основаен. In fact, if you have a band of Indians, they're all singers, but in the middle is a big drum. And, куке, ну, потэ ке тӥляд адӟемды зэмос индеецъёслэн группаез, крезьгурлэн группа, отын со кырӟась луозы, кырӟасьёс, но шораз отын со луоз бадӟым, бадӟым дымбыр. Дымбырен соос кырӟало, дымбыръя. Со индеецъёс сярысь азьло ведь туж трос кино учкиськом вал, апачиос сярысь, пӧртэм. И отын ноку но уг кырӟало, соослэн кырӟанъёссы пыртэмын ӧвӧл. We have seen a lot of movies during Soviet times, but we saw in Indians, but there were no songs, never. We didn't see, we saw them riding the horses, but never playing the music. Why is that? Well, you know, I don't know. I love American music. Мон уг тодӥськы, мон туж яратӥсько индеецъёслэн крезьгурез, туж. Ачиз со гуртысь адями ӧвӧл-а, кытысь гурт? Where were you born? In the countryside or in the town, in the city? Well, I was born and raised in a town of 30,000 people. Мон будэмын пичи гуртын, 30 сюрс улӥсьёс пӧлын. It's not a small town, not a small. But it's on the Mississippi River. Миссисипи шур дурын, шур вӧзын, да. Which is a very important river. Туж важный шур. Туж бадӟым со. Тодӥськом, тодӥськом, for blues, the blues music. И нимаз блюз понна со туж важный, со блюз вордске. All the traffic and Вӧл, паськыт. И со шур кузя именно блюз улэ но будэ. Со шур кузя. Блюз Одӥг ёросысь, шуом, штатысь мукет штатэ потса ужаса. Блюз герӟамын со шурен, именно. And where I lived was all gardens and cornfields. I live right on the edge of town. And so I played in cornfields all the time. Улэмын но будэмын возьёс вӧзын, со адӟиз кыдёкысен, пичи дырысен со адӟиз кукуруза будэ но, кукуруза но, corn and Corn and soybeans. Иньнянь, юнянь. I mean, I was around that, that's what I grew up right there, and I still live. Соин ик со будэмын, можно вераны, со, ну, гуртын ке ӧвӧл ке но, со адӟемын гурт хозяйствоез. And the town I live in now is 7,000 people. Нош али мон улӥсько пичи гинэ карын, ну, ӧвӧл, сизьым сюрс гинэ адямиос отын. Пичи Пургалы кельшем, да, мон малпамея. And right across the street from me is cornfields, cornfields, cornfields. Кукуруза бусъёс али вот отын ик самой котыраз. Синтэм туж трос, ну, нырысетӥ инты басьтэ Айова штат, со кукурузаен, Америкаын. So, I'm Попкорн отысь лыктэ. So, popcorn, does it come from Iowa? Popcorn? A little bit, just for extra. It's field corn. Пичи гинэ, пичи гинэ только. Вот Надеждалэн концертэз маин пӧртэм луоз Америкаын ортчись концертлэсь? So we have seen the difference between the field, between the nature, but now what we want to imagine, to think about the difference between concerts. What do you think is the difference between my concert, Nadia's concert, and the concerts you lead in America? Отын Надя луоз ма? Well, it depends. I don't do concerts in the United States like the concerts here. Со валэктэ, со ачиз таӵе концертъёс уг пукты воксё. I mean, they're usually big events like, you know, I've been in concert with bands like Led Zeppelin and Но солэн вань шудэмез Led Zeppelin, туж бадӟым, бадӟым рок-группаен ӵош. Со ачиз шудэмын кизилиосын, Америкаысь кизилиосын. And many other famous, мукет кизилиосын но. You know, and it's all this, you know, equipment and rock and roll, and then maybe me and some blues and. Озьыен, со сыӵе рок-н-ролльный концертъёс, со быдэс оборудование сцена вылын, софитъёс, ну, рок-концертъёс. Yeah, I don't have all the dancers and all the different things like this. А, со валэктэ, что тӥляд концертъёс пе эктӥсьёсын, ну, пӧртэм жанръёсын, а отын со рок ке рок, а милям татын солянка. А Надежда, тӥ рок сыӵе музыкантъёсын шудэм, бадӟым оборудованиосын шудоды. So you've played with rock musicians in America, yeah? А Надеждалэн концертаз балалайкаосын шудозы. And at Nadia's concert you will see other instruments like balalaikas. Oh, yeah. So what do you feel about that? What do I think about balalaikas? I really dig them. I like them. I like the bass balalaika. Солы туж кельше, особенно со бадӟым бас балалайка, контрабас балалайка. Солы туж кельше калык инструментъёслэн оркестр «Золотая мелодия». Туж кельше со. Yeah, the accordion, what are And баян, баянъёс кельшо туж. Yeah, I like the instrument. Нош кызьы кельше оркестрысь артистъёслы Надеждаен ӵош шудыны, одӥг сцена вылын выступать карыны, али час ты лыгнэ кожалом филармоние но юалом артистъёслэсь. Может, кто-то скажет, что не повезло. Первой колыбелью стало мне седло. Кони за бубой детской, нянькою денщик. Вместо колыбельной сабли вшит да вшит. Надежда Эдуардовна, малпасько, ваньмызлы туж капчи ужаны, малы ке шуоно, со тодэ, мар солы кулэ, лыктэ, вера, кырӟа, и ми сое соку ик кутӥськом, валаськом солэсь мылкыдзэ, и соин туж капчи ужаны. Я вообще в этом коллективе 11-й год. И с самого начала, как я пришёл, концерты с Надеждой Эдуардовной, они достаточно частые, достаточно приятные. Ежегодно это, мало сказать, это за год по нескольку раз мы с ней работаем. Работа с ней всегда очень творческая, очень интересная. Исполняем, как правило, мы её песни. Пишет она достаточно интересно и как для простого зрителя, так и можно тут пофилософствовать, так сказать. В принципе, мы всегда работаем с живыми исполнителями. Ну, всегда со всеми по-разному. Ну, с Надеждой Уткиной очень нравится работать всегда. А над одеждой там надежда, надежда, вера и любовь. Мынам валамея, ваньмыз тӥляд концертады шедьыны уз быгатэ, малы ке шуоно интыос ӧвӧл ни. Соин ик кылзэм потэ вал татын кӧня ке гинэ кырӟамдэс ӵошен. Быгатоды-а? Would you like to sing with me for the auditorium and for the girls, for the Svetas? Certainly. Girls кылэз валасько. Светаос. Со соглаш, соглаш, да. Но ми кырӟасалмы туж, туж выль кырӟан, сое гожтӥз, кылбур гожтӥз Евгений Евтушенко. Нимаське со российско-американский романс, со как раз туж тупа ситуациямылы, со туала политика сярысь, оло. И в твоей стране, и в моей стране до рассвета спят не спиной к спине. In my native place, in your native place, people sleep at night, often face to face. И одна луна золота вдвойне, и в твоей стране, и в моей стране. And the moon is one, but it's brighter twice. In the east or west, it is so nice. И в твоём вранье, и в моём вранье есть любовь и боль по родной стране. And we can tell the truth, and sometimes we lie. But for native place, we both can die. Идиотов бы поубрать вдвойне, и в твоей стране, и в моей стране. Идиотов бы побрать вдвойне. If I ей странней, if my ей странней. Молодец. Здорово. Бадӟым тау. Ну, мар бен, таӵе шуныт пумиськонмес ми ӧжыт ӟечкыланэн но йылпумъямы потэ. Тон пӧртэм кунъёсы вуылӥськод, тон пӧртэм эшъёсын эшъяськиськод. И мон тодӥсько, тынад вордскем нуналад одно кузьмало ӵӧж, о. И тынад бадӟым коллекциед ини вань. Мон малпасько, милям пичи гинэ ӵӧжмы тынэсьтыд со коллекцидэ кӧня ке но шулдыртоз но шумпоттоз шуыса. Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау. For my collection. Oh, yeah. Ага. Тау тӥледлы. Тау, асьтэлы бадӟым тау. Тау, Патрик. Thank you. Oh, you're welcome. Thank you. Гажано учкисьёсмы, азьланьтӥськомы «Светӥос дорын» кунояськонмес. Ну, шумпотыса верано луэ, тани вӧсяськон книгаез лыдӟыны быгато ини табере сукыръёс, ляб адӟисьёс но. Михаил Атаманов, протодиакон, соос понна нимысьтыз сыӵе бичет лэсьтӥз, ну, берыктӥз, шуом, соослэн кылазы та вӧсяськон книгаосты. Алигес та книгалэн презентациез но ортчиз. Михаил Гаврилович Библиез берыктон борды басьтӥськиз 90-тӥ аръёсы. Ну вот, тани сомында аръёс ӵоже ужез йылаз-пумаз вуиз, табере удмуртъёс удмурт кылын оскон книгаез лыдӟыны быгато. Элькунмы азьын, калыкмы азьын, быдэс дуннеын сыӵе азьветлӥсь калык азьын сокем бадӟым но пайдаё уж лэсьтэмез понна туэ Михаил Гаврилович Атаманов пусъемын Элькунмылэн дано мурт нименыз. Гажано агай, дорогие братья и сестры, я хочу выразить огромную благодарность за высокую оценку моих трудов. Туннэ ми дорын куноын студиямы Элькунмылэн дано муртэз, удмурт кылосбур тодосъя доктор, кылосбур тодосъя доктор, протодиакон Михаил Атаманов. Ӟечбуресь, Михаил Гаврилович. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Сюлмысьтымы ӟечкыласькомы тӥледыз тани та бадӟым лэсьтэм уждэс тазьы сӥлы каременызы, та дано ним сётэменызы. Кыӵе мылкыдъёс асьтэлэн та пумысен? Ну, кызьы, мылкыды умой соин, ытнаряз быдэсэз Библия потӥз, малы ке шуоно, со бордын мон ужай, со мынам улонэ шуыны луоз. Ӝыны ньылетӥ люкетэз улонэ сӥземын вал Библиез берыктон бордын. Ытнаряз быдэс Библия, канонической люкетэз но, канонической лэсьтэмез но, вуиз, потӥз ни калык доры, табере вуон кулэ канонической лэсьтэмез но. Вот со понна но эшшо шумпотӥсько. Россиын ведь сюлэсь трос уло калыкъёс. Котькудӥзлэн потэ аслаз кылаз мед луысал священной гожтэмез берыктэмын, Библиез мед луысал. Хоть Евангелиез ке но. Вот удмуртъёс асьмеос быдэс Библиез басьтоно ке, канонической люкетэз, я витетӥ калык луиськом, нош каноническойтэм луисьсэ но лыдъяно ке, удмуртъёс нырысетӥ, ӟучъёс бере луиськом. Ӟучъёслэн со уже 19-тӥ дауре потӥз, шор вадесаз, удмуртъёслэн табере потӥз таиз но канонической лэсьтэм Библиямы. Вот со 3000 тиражен потӥз. Каллен, каллен уже тани али презентациос но ортчытӥськом ни, ортчиз Эшъяськон юртын Ижкарын бадӟым презентация, отчы милям кивалтӥсь архиерейёсмы пыризы: Глаз кар, Эгра епархилэн епископ Виктор, Сарапул-Можга епархилэн Антоний епископ, Ижкар митрополиялэн, Удмурт митрополиялэн кивалтӥсь йырыз Викторин митрополит пыриськизы. И соос шуныт кылзэс веразы, та пумысен малы ке кулэ но, кулэ уж шуыса. Соин валче ик отын конференция но ортчиз, сое библиотека, книга юртысьтыз, соос пыриськизы огазьы милем вообще. Михаил Гаврилович, канонической Библия, со Библия, кудӥз ялан, ну, ӝӧк вылын луыны кулэ ведь. Маин висъяське канонэ пырисьтэм но канонэ пырись Библия? Ну, соин пӧртэмлыкез сокем туж бадӟым ӧвӧл, со Библия, озьы ик со вань но. Сое Вуж сӥзёнлэн со люкетысьтыз со басьтэмын, 11 векчи книгаос, тани со ӵошатоно ке, тани кык книгаосты, учкелэ. Соос макем зӧкталазы-а пӧртэмесь, озьы ведь. Таиз туэ потэмез, таиз али потэмез, таиз канонэ пырымтэ. Со нырысь ик малы еврейёслэн со книгаязы, священной книгаязы со пыртэмын ӧвӧл, хотя со возьматӥське отын еврей калыклэн улон-вылонэз. Со ӟуч кылын ке, со Ветхий Завет-а со? Ветхий Заветысь, да, канонэн юнматымтэ. Ага. Вуж сӥзёнлэн канонэн юнматымтэ люкетъёсыз. Да. Люкетэз. И вот сэрияз протестантъёс кабылэз басьтэ, но протестантъёс али кутскизы, соос но асьсэ кылаз уже берыкто ни. Финнъёс нимысьтыз книгаен поттӥзы, мукет калыкъёс но берыкто. Азинскем калыкъёслэн со вал, но кинъёслэн али гинэ кутске Библиез берыктон уж, со оло берыкто соослы, оло уз берыкты, малы ке шуоно, таиз канонической Библия но вань уд берыкты. Вот, Михаил Гаврилович, мынам таӵе юанэ кылдӥз тани. Тӥ ведь наукаен выриды, о, солэсь азьло. Да. Котькуд адямилэн аслаз сюресэз Инмар доры, шуо. А тӥ ку но кызьы вуиды осконэ? Ну, со Инмарлэн аслаз паймон ужъёсыз. Сое мон ачим ӧй быръы, мон ноку но ӧй малпа, куке но мон Библиез берыктон борды басьтӥсько шуыса, но Инмар озьы лэсьтӥз. Вот быръиз монэ огшоры крестьян семьяысь, кызьы ачиз Иисус Христос но быръиз аслыз дышетскисьёс, огшоры адямиосыз ведь, со чорыгасьёс вал. Сыӵе бадӟым-бадӟым трос дышетскемъёс нокин ӧй вал. Одӥг Лукалэн гинэ, со врач вал, а мукетъёсыз чорыгасьёс, огшоры калык, огшоры адямиос. Монэ но Инмар быръиз та Библиез берыктыны, удмурт кылам берыктыны, огшоры калык пӧлысь. Мынам котыр ӝож синкылие но потэ, малы ке шуоно, мынам анае воксё дышетскемын ӧй вал. Со 10-тӥ арын вордӥськемын, школае мыноно, а милям гуртамы школа вал помещик дорын. 17-тӥ арын школае мыноно, сое революция потэ, помещик сое ассэ пытсэт сьӧры келяло, школазэ ворсало, яны озьы чик дышетскытэк кылемын. Вот дышетскымтэ анайлэн пиез мон луи Библиез берыктон бордын ужась. Соиз но эшшо тунсыко потэ. Котькуд черкын курон сётӥллям вылэм. Гожъялэ, пе, асьтэ приходысьтыд удмуртъёс сярысь, кызьы соос уло, кыӵе соослэн осконзы, мар соослэн вань. Кызьы соос Библиез или Евангелиез кабыл басьто, уг-а, черке ветло, уг-а. Милям приходысьтымы батюшка гожтэ. Милям, пе, черке соос ветло, кылзӥськись калык, пиосмуртъёс ӟуч сямен верасько, кышномуртъёс чик но уг вераськы ӟуч кылын но. Библиез берыктон сярысь верано ке, пе, Евангелиез, та кылэ берыктыны уз лу, малы ке шуоно кылзы, пе, туж соослэн начар. Вот, тоже тамаша кадь. Асьсэ приходысь батюшка шуиз, а нош ик Инмар монэ быръиз та приходысь, яке Ушегра гуртысь. Кызьы нош тӥ валады, Инмар тӥледыз быръиз шуыса, Марья? Ну, малы кызьы уг вала, со ласянь, святой уже Инмар быръе ук, урод уже шайтан быръе. Вот, а святойлэсь но святой уж, талэсь но быдӟым, кыӵе но книга ӧвӧл дунне вылын, Библия со, вань книгаослы книга, солэсь быдӟым книга дунне вылын одӥгез но ӧвӧл. Со борды басьтӥськыны монэ лэзиз бере, мон дунъясько, сое Инмар быръиз, Инмар ке ӧй быръиз, со верасько ук мон. Мынам сыӵе тодам-вылам но ӧй вал, анаелэсь кылэме вал но, анае Библия кыл поттылэ вал, вала, уг вала но, Библия шуэ вал, ой, кыӵе ке но со мыным валантэм ке но, туж паймон, небыт кыл кылӥське вал. Мукет ласянь, мон аспирантураын дышетски Эстониын, мынам кивалтӥсе вал быдэс финн-угор дуннелы тодмо учёный, тодосчи, академик Пауль Аристэ. Со Инмарлы оскись адями. И вот со шуэ вал, котькудӥзлэн, пе, азинскем калыклэн, цивилизованной калыклэн аслаз кылаз луыны кулэ Библиез. Со мынам нош ик сюлмам озьы пыриз. Табере анайёсы, атайёсы Ижевскын уло, но анае черке ветлэ, со шуэ, черкын кыӵе умой пияно, доры бертэ но и шуэ. Мон вот ӟуч кылэз уг валаськы бере, мыным кыӵе секыт, вот, вала, уг вала. Мон сэре малпасько, эх, шуо, анае кадь адямиослы но берыктэ вал та вӧсяськон книгаосыз но, мукетъёссэ но. Вӧсь книгаосыз. Тӥни пӧртэм-пӧртэм мугъёс вылэм-а тӥледлы та сюресэ выжыны? Кылмы нош тӥрлыкезъя макем узыр вал, вот Библиез берыктыку шугъяськонъёс вал-а, 41 но ӝыны сюрс отчы кыл пыремын ук? 41 сюрс но ӝыны кыл отчы пыремын, озьы, да. Кызьы мон шуом, тӥни мон верасько ук, мон вордӥськемын чын-чын удмурт гуртын, милям гуртамы ӟучъёс но мукет калыкъёс ӧвӧл. Грах районын со одӥгназ, гуртамы но шаин но ӧвӧл дыр, чылкыт одӥгез гурт, потому малы ке шуоно, лымшор гуртъёсы 18-тӥ дауре котькуд гуртын ӟучъёс уло вал ни. Соин ик удмуртъёс кытын но, отын ӟуч кылэз тодо шуом. Тани мынам брат улэ Бадӟым Вожойын. Со зэм пересь кышномуртъёсын но ӟуч кылын туж умой верасько. А ӟучъёсы удмурт кадь ик асьсэ диалектэн лактан-катан ушта верасько. А милям гуртын уг тодо вал ӟуч кылэз, тӥни со мынам анайёсы кызьы улӥзы, и табере азьло соос до того чылкыт кылын верасько вал. И соиз мынам атаен но паймоно, пиосмуртъёс войнае ветлӥзы, соос трос ӟуч кылэз вераськоназы кутыло. А мынам атае ӟуч кылэз воксё вераськоназ уг кутылы, со сыӵе чылкыт-чылкыт удмурт кылын вераське вал. Аспӧртэмлыко вал а мынам атае. Со вина юыны уг яраты, со праздникъёсыз сокем уг яраты, тамак но кыскисьтэм адями вал со. Урод кылын но вераськисьтэм, только уж, уж, уж. И туж кызьы ке но быгатэ вал сыӵе чылкыт удмурт кылын вераськыны. Вот сыӵе семьяын мон будӥ бере. И мынам кылы соин но одӥг ласянь волъяз. Пичи дырысен удмурт калыкез яратыса буди, удмурт классын дышетски. Мынам дышетӥсе вал Ашальчи Окилэн Миколай дядезлэн нылыз, Клавдия Николаевна Стрижова, Векшина. Собере мон дышетски удмурт университетын, мынам эшшо братэн кыкто пиос, тӥни мар сярысь мар шуом ай. Ми соин одӥг пол но, ноку но куспамы ӟуч сямен одӥг кыл но вазем ӧвӧл. Техникумын но дышетским Асанын, армиын но ӵош ми соин служить карим. И вот ми соин котькуд мар сярысь вераськом, со ласянь но. И мынам кылы ӧз сӧриськы, мон чылкыт удмурт кылэз тодӥсько, эшшо сознательно, шуом, ӟуч сямен вераса, мон тыршисько чылкыт удмурт кылын малпаськыны, вераськыны но, и соин ик малпасько, мынам кылы татын умой. Михаил Гаврилович, тӥ Библиез берыктонын трос дыр но, кужым но быдтӥды, и со вискын ик эшшо чеберлыко литератураен но выриды. Вот всё-таки тӥляд чеберлыко литература пинал дырысен ик кыске вал. Ну, озьы шуыны луоз. Вот тани со эпос, «Тангыра» эпосэ пумысен мар шуэме потэ. Ну, Марья ведь, Марья но вераське, Марья со кыллы быдэ, со яратэ тоже вераськыны, жадиськом ке, берыктӥськом, берыктӥськом но, сэре вераськиськом но. Кинэн берыктӥды, Марья? Да, Марья Картано, со богословский редактор, тани Марья сярысь мон ӧй вера. Мон берыктӥсько ӟуч кылысь, да, ведь славян, черк славян кылэз уже кутӥсько. А Библия то гожтэмын ук, Вуж Сӥзён люкетэз еврей кылын, вашкала еврей кылын, Выль Сӥзён люкетэз гожтэмын вашкала грек кылын. Со оригинал, ӟуч кылын, славян кыл, оригинал со ӧвӧл, со асьсэос берыктэм кылъёс. А табере со богословской шуон редакторъёс, эскерись-чакласьёс, соос тодыны кулэ еврей кылэз но, грек кылэз но. Удмурт кылэ берыктӥське бере, удмурт кылэз но тодыны кулэ. Ӟуч кылэн мон ужасько бере, со ӟуч кылэз но тодыны кулэ. Вот соос азьло ик дасяськизы, соос отын вань кӧня ке университетын славян ёзэтъёс, университетъёсын, Марья Хельсинкиысь ёзэтын дасяськем. Со ӟуч кылэз тоже тодэ, славян кылэз тоже черкын дышетэмын. Миссионер ужлы со дасяськиз бере. И со монэ эскере, таиз шонер-а, таиз ӧвӧл-а. Библиын трос сыӵе люкетъёс, кудзэ валаны уг лу. Ӟуч кылын малпаськод, ваньмыз валамон-а, мар-а, отын но валантэм. Черк славян кылын уката но со валантэм. Кызьы сое валано. И вот соку Марьяен ӵош ужаськом, кытысь кароно, оригиналын, кызьы татын синонимъёс, кыӵе синонимъёс солэн вань. Кызьы берыктӥллям вашкала англи кылэ, кызьы берыктӥллям вашкала немец кылэ, финн кылэ кызьы вашкала люкетаз берыктэмын. Ваньзэ сое ӵошатӥськом, ӵошатӥськом, отын ӧвӧл одӥг предложение, чтоб со одӥг пол берыктӥд но, всё, ужез быриз. Вот. Каждое предложение, котькуд предложение куинь пол, ньыль пол, вить пол, оло 10 пол но соос берыктэмын, тупатъямын. Таӵе книгаез усьтӥ но, татын вань ёзэтэз. Михаил Гаврилович Атаманов-Эграпилэн ужъёсыз, кудъёсыз утисько кунгож сьӧр библиотекаосын пӧртэм. Ой, туж бадӟым гинэ, ну, список. Ну, вообще, туж зол вӧлмемын ужъёсты. Озьы, нош ик тани компьютер шуон, мынам ачим компьютерен уг ужаськы, к сожалению, жаляса верано, ну. Тани тазьы ик мон сое киям кутыса верало. И со, нош ик, мынам потэ вал, шуко, о, шуко, мон тодосчи бере, учёный ук нырысь ик, мон тодосчи, собере уже берыктӥсь, куинетӥез писатель, ещё оло кин. Вообще, котькуд тодосчилэн то потэ ук, кытын ке Гарвардын но кутӥськыны ужед медсал, Кембриджын, Оксфордын медсал кадь. Малы, я ик шуко, Марья, учкы али, ӧвӧл меда мынам но одӥг ке но Гарвардын уже, а Гарвард — Америкаысь самой быдэс дуннелы данъя потэм университет, со бадӟымез университет но, коть мар данъя, коть мар ласянь. Мон, шуко, одӥг гинэ пичи гинэ статья отын луысал ке, мон дуннелэн самой шудо адямиен асме лыдъясал. Со учкиз но, ой, пе, тямыс уж, пе, уже до того. Табере венгерка Жофия Сираки татын ужа. Со мон сярысь статья гожтӥське, чапак тӥни та темаен. Со учкыны кутскиз но, табере октӥське но, 13, 14-зэ шедьтӥз. Ещё дополнительно. Оказывается, туж марым, быгатыса утчан кулэ, мар-а, шуг сое тоже утчаны. Ну, тӥ туж шудо адями соку. Вообще, и табере азьло вот удмурт пи милям епархиямы уже Рысаев Игорь. Со, кызьы вот, али со вот отделениез, асьмеды отделениез быдэстэмын. Вот со утчан кутскиз но, отысь со 24 ужме шедьтӥз. Гарвардысь? Гарвардысь, да. И вот сое мон вообще паймӥ, оло таре шумпотоно, оло шумпотоно ӧвӧл. Одӥг ке луысал, мон тэтчысал но шумпотоно. Гарвардысь. Вот, Михаил Гаврилович, тӥ тани удмурт калыклэсь историзэ но вашкала вакчиян кутскыса туннэ но озьы эскериды. А нош бырем гуртъёсъя кыӵе ке, ну, тӥ топонимикаез но туж зол эскериды, вашкала нимъёсты но, а вот бырем гуртъёсъя кыӵе ке книга нимысьтыз поттэмды ук пота, музей кылдытыны туртто ини асьме дорын, Удмуртиямы. Бырем гуртъёсъя кызьы мынам потӥз ук со «Язык земли удмуртской», вообще пласты, топонимические пласты Волго-Уральского региона уже потэмын. Вот отын улэп гуртъёслэн но нимъёссы, бырем гуртъёслэн но нимъёссы отын сётэмын. Марлы тодэ на, вакчияк историязы но сётэмын. А тани со книгадэс поттыку бырем гуртъёсъя, тӥ кинэн ке пумиськылӥды-а, адямиос кызьы учко со бырем гуртсы шоры? Но экспедицие мынӥсько ке, мон туж тыршисько, тани уката соку вал уйпал ёросъёсын. Соослэн Кез котырын, мукетъёсын гуртъёссы трос быремын. И утчасько, вань-а со гуртысь татын кин ке но, вань. Со доры мон мынӥсько. И со нош ик юаллясько, кыӵе, кызьы, кыӵе адямиос уло, ку кылдэмын, историзэ солэсь. Вошудзэс тӥни восстановить кари. Вошудзэс со гуртъёслэсь. Со Кез палдэс туж ӟеч тодо вал, экспедицие ветлыку. Али тани со ваньмыз ыше быре. И вот тани Дэбес ёросын. Собере азьло ведь вань документъёс, перепись материалъёс. Переписьын али лэсьто, нокыӵе историязэ уг гожъяло. А 19-тӥ дауръя ортчытэм переписьёс, соос гожъяло вакчияк историязэ. Кыӵе шурзы вань соослэн, кыӵе ошмессы вань, или кытысь соос лыктэмын. Сыӵе перепись. А вот бадӟым история, тӥ соку вуылӥды-а Дэбес? Вакчияк чуръёс, и, пожалуйста, отысь сыӵе бадӟым дуно информация луэ басьтэмын. Дэбес ёросысь, Корепанов-Камскийлэн вордскем гуртаз. Отчы но вуылӥ, ну, да. Соку со быремын вал-а ни? Соку мон Эстониысь этнографъёсын ветлӥмы, Кез бордысен кутским, Балезиноысен, Кезысен, староверъёс дорысен вуим, Дэбес пыр потӥм, и Дэбесын ветлыку Тыловае вуим, отысен Як гуртэ вуим. Со Корепанов-Камскийлэн гуртэз, и соиз мон корказэ но адӟи. А со соку быремын вал-а ни? Ӧй на вал быремын, но начар гинэ вашкала гурт вал со, интые шулдыр, шур возь вылын, котыраз возьёс паськыт, бусыос адӟисько вал. И соиз коркаез, но коркаез вузам вал, мойыгес кышномурт отын улэ вал. Вуж ни коркаез вал, но мон соиз корказэ адӟыса вуи, таиз тани пе татын Геннадий вордӥськиз, Корепанов-Камский. Вот шумпотыса верам потэ, гажано учкисьёс, Геннадий Корепанов-Камскийлэн гуртэз зэмзэ но быриз вал ини. Но табере отчы вуизы сыӵе мылокыдо адямиос, соос улӟыто та гуртэз и малпало Геннадий Корепанов-Камскийлы бырем юрт интыяз музей но пуктыны. Дэбеслэсь Шаркан пала куамын иськемлы мыныса Ягвуко нимо гурт шеде. Татын сизьым коркан гинэ адямиос уло, нош чапак тӥни та юбо интыын Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлэн коркаез сылэ вылэм. Крезьгурчилэсь корказэ утьыны ӧз пӧрмы. Быремын ни вал Ягвуко гурт но, ярам, 20 ар талэсь азьло мылокыдо адямиос шедизы. Мутус вылысь ӵушылэм гурт 1990-тӥ аръёсы выль омырен шоканы кутскиз. Параллельзэ, маръёссэ шонерен бырысь али, мармиоссэ по размерам гинэ тырай но. Ягвукозылэсь мусогес гурт нокытын ӧвӧл, шуо Никифоровъёс. Вячеслав Порфирич пиеныз ӵош картошка возён выль склад пуктыны дасяське. Ягвукоын соос бадӟым уж борды басьтӥськизы. Бусыосын бакча сиён будэто. Азьланяз пудо вордон ферма но усьтыны мылкыдзы вань. Нырысетӥ классэ мон ветлӥ Тыловайысь на, татын улӥськом вал ми. А кыкетӥ классэ мон татысь мынӥ. С момента основания гараж пуктӥм, теплица вот вань выль, ферма выль вань, кык хранилище милям вань. То есть сыӵе бадӟым воксё ӧвӾл, конечно, кыӵе телекын возьмато. Так, поменьше, то есть на 150 и на 300 тонн. Но вот тоже соос вань, то есть некуда деваться, ужаськом. Пожар вал шуиськод. Ну, лыдъяку, ужан тоже действительно пожар вал. Весь хозяйство соку сузкиз, но со милемдэс ӵошатӥз, дыр, наверно, больше милем семьяез. И выль, заново ми пуктӥським. Тазьы ваньзэ радъяны пӧрмоз шуыса, Вячеслав Никифоровлэн йыраз ноку ӧз лыктылы. Ягвукое со 20 ар талэсь азьло кышноеныз но эшшо ньыль мукет егит семьяосын ӵош лыктӥз. Семьяос гужем куспын огкылысь веме карыса, Ягвукое ньыль бадӟым корка пуктӥзы. Сыӵе вакытъёс вал, 90-тӥ аръёсы, кытчы ке но каръяськоно вал, мар вал, перестройка луиз государствомы но. Ми егитъёсын татчы мылкыд карим, ыштэм деревняез ӝутӥм. Малпанъёсмы вал мукет деревняез ӝутыны, асьме вордскем, та местам, вордскем местамы ӧвӧл. А колхозэз Якары, татчы ферма пуктӥзы милем ужлы шуса. Тани ми ньыль семья татчы лыкса ӝутӥм та деревняез. Лыктӥз вал ньыль семья, али гуртын сизьым корка сылэ ини. Вячеслав Никифоровлэн Захар пиез Ижкарын дышетскыса нимысьтыз татчы бертӥз. Огназ ӧз — яратоно кышноеныз. Табере атаезлэсь ужзэ пыр-поч азьланьтыны кулэ шуэ. Тыршоно семьяез понна. Али Захарлы но атай вазиське вань ни. Ческыт-а, нылы? Кельше-а тыныд пельнянь? Ачичи. Ачичи. Ческыт. Зэм, Ягвукоысен Дэбесозь 30 иськем пала. Шарканлэсь но гурт туж кыдёкын. Татын уг кылӥськы бадӟым машинаослэн гуретэмзы. Сюрес вылын ӧвӧл вӧлдэмын асфальт. Но сизьым коркаё улӟем гуртын шудо семьяос уло. Славе туж кибашлы, ас местаз, руки с места растут, говорят, шуо ӟуч кылын ведь. А мон ас местам, мынам татын уже али врач палан, татын мынам цехе. Солэн цехе гаражъя, ужан местэ интые, а со ас местаз. Ну, малпасько, каждый пиосмурт ас хозяйствоез хозяин, кибашлы, каждыез маке но малпа, планировать каре, сэре пӧрмыто, ужало, лэсьто. Тати милям вот кӧня ми трос кузя улӥськем но, весь сыӵеесь пиосмы, ми трос кузя ӧвӧл, туж дружно улӥськом. Кинлы ке маке кулэ ке, всегда лыктозы, юрттозы, ноку но уг уз шуэ. Татын оско, гурт уз быры, али ульчаын одӥгезлэсь ӧно мукетыз корка сылэ. Ӝутӥське на эшшо одӥгез, со Вячеслав Порфирьичлэн Захар пиезлэн. Михаил Гаврилович, тани тӥ но асьтэ вордӥськем Грак палъёсады часовня пуктыны юрттӥды ук, ой ведь? Ну, черк со. Черк. Да. Ага. Часовня черклэсь маин висъяське? Часовнялэн престолэз ӧвӧл, часовнялэн алтарез ӧвӧл. А милям престолэз но вань, алтарез но вань, и отын милям литургия служить каро. Часовняын литургия служить каро. Отын только требос. Отын луэ, ну, пиез пылатыны, отын кулэм муртэ луэ ӵушаны, но литургия служить карыны уг лу. А милям сое но, тае но лэсьтэм луэ, и милям отын али толэзьлы быдэ пол служба мынэ, Ӟонъялась, Алнаш ёросысь батюшка ветлэ, отец Виталий. Ну, калык шумпотыса ветлэ черкамы, и отын туж умой. Яратӥськоды дор палъёстэс, вуылӥськоды отчы ӵем? Озьы, да. Мон соосыз яратӥсько, соос монэ яратэ, ми огез-огмы туж яратӥськомы. Али гинэ ик тани бертӥ Гракысьтымы. То есть, да, Библия презентация вал, ну, асьме дорын куазез зор, Татария, лымшор Удмуртия, куазь туж зол рем, и йӧ валэк, йӧ валэк. Малпало, отын милям презентация вал, сэр, уз но пӧрмы ни, малы ке шуоно, гуртъёсын, гуртъёсысь потэмзы уг лу, йӧ валэк. Но ми мыным, Инмар нош ик ӟеч сюрес сётӥз, мон кыӵе ӟеч сюрес, чебер, небыт сюрес адӟи мынэ вал, дыр, ӵыжтэм вӧй вылтӥ кадь ик мынэ, озьы, озьы ик бертӥ мынэ, озьы. Ну, калык люкаськиз, ог-кык сюлэсь трос мурт отын вал, а со луысал сомында, отчы пырыны мед но ӧй луысал. Кизнер ёрос лыктыны ӧз быгаты, малы ке шуоно, отын йӧ валэк копак улэм. И сыӵе умой пумитазы, отын пӧртэм калыкъёс уло, удмуртъёс, ӟучъёс, чувашъёс, поръёс, крашенъёс. И котькуд калык аслаз дӥськутэн, аслаз дӥськут номеръёссэ возьматӥзы. Туж чебер малпаса лэсьтэмын вал. Михаил Арсентьевич но, и Удмурт Кенешен кивалтӥсь Аблаев туж тыршиллям. Грак ёросысь. Та ужрадэз ортчытыны. И куноно каризы, и кунгож сьӧрысьёсыз Финляндиысь кык мурт вал, Швециысь одӥг адями. И, ну, Финляндиын улэ ещё Англи пи, библейской обществоын ужа. Соос ваньзы туж паймизы, туж шумпотӥзы сыӵеен. Удмуртлык но возиське, ваньзы чебер, и калык шумпотса, сыӵе пумитаз ик соос. Туж капчи мылкыдын кошкиз дор палаз. Ми но туж капчи мылкыдын туннэ люкиськиськом тӥледын, туж бадӟым тау лыктэмдылы, сыӵе визьноданъёстылы но, асьтэдын пумиськон со бадӟым праздник ини. Тау ӟеч кылъёслы. Юн тазалык тӥледлы, кема аръёслы. Трос тани таӵе книгаос кылдытыны, трос уж лэсьтыны мед быгатоды на. Тау, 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 тау. Тазьы сылы каремзы, шумпотэмзы ужъёстылы мед кужым сётоз азьланяз ужандылы. Озьы. Адямиос адӟо ке ужам уждэ, дунъяло ке, шуом, та Библиосыз ик басьто ке, лыдӟо ке, со мон понна, солэсь но бадӟым шумпотон мар. Мон со понна ужа, мед лыдӟозы калык. Инмар пала мед тросэз но тросгес калык мед кариськоз. Мынам со самой бадӟым малпанэ, мылкыд каронэ, сӥзёнэ аслам калыкелы. Ваньдылы шудбур, тазалык сӥзисько. Тау кылзӥськемдылы. Ваньмы дась шунды чабыринмы тонтэк яратонэ. Ваньмы дась сыӵе тылобурдо, кудӥз кырӟанэныз быгатыса сюлэмысьтым тонэ валэктыны. Аръёс куспын кема утчай, тодмай тонэ шедьтӥ. Сюлэмме ас лулме валай, кызьы тонэ кулӥ. Ан шумпотэ вань гажанме, тыныд мон утисько. Яратӥсько, яратӥсько, тонэ яратӥсько. Сяськаос пӧлысь тонэ шедьтӥ чупа нылыз бурдъёстэ. Ӝыпыт синмысь гес бадяр борды мешай мон куаръёстэ. Вож куаръёс пыртӥ учко синъёс, тынад со синъёсыд. Учко шора